Джаулукъ джогъум батмайды, акъырынчыкъ джюзеди, наным сюеди, сюймейми деб, замана терк этеди. Ах, къарачай шахарым, дынгысыз джюрегиме мен, дынгысыз джюрегиме мен, дынгылыкъ этсенг а сен. Биз сабий заманыбызда ма быллай качели демейле, учуукъ дейдиле. Биз анда он джети джылгъа дери мен ёсюб, гюлча джашнадым. Он джети джылдан бери уа сюймеклигим джашнайды. Ах, къарачай шахарым, дынгысыз джюрегиме мен, дынгысыз джюрегиме мен, дынгылыкъ этсенг а сен. Ана, неме, биз ол конёкларла Тогъайгъа барыб, шпагатла къысыб, аны аягъыбызны ол конёкларла. Биз ма алай учуукъ дейдиле Къазахстанда. Машалла. Ол заманда биз, ну, 10 сабий болайыкъ, 12 сабий болайыкъ, ол учуукъда учуб, ол конёкларла учуб алсакъ, къурай деб ханс бар эди, андан оруб, отун этиб. Къурайдан, хо. Арсакъ ингирге, тюкюлетиб, ол къурайны да сыртыбызгъа къысыб, ол конёкларыбызны да шпагатла къолубузгъа алайыкъ. Юйге, а къурай отлукъду ол, адамла билирча. Къурай отлукъ, отунду ол. Хы. Машаллах. Болду, машаллах. Сау бол. О, какую нам пиццу принесли. Ай-яй-яй, приятного аппетита. Аш татлы болсун, аннячыкъ. Биргелей болсун. Машалла, машалла. Посмотрите, какая везде красота. У нас вот новое кафе или, не знаю, зона отдыха. По улице Мира или Ленина? По улице Ленина. Да здравствует. Да, Мира, ну, не Ленина, наверное. Мира.